तो ताला लगा। मैंने आपको कल बोला था ना कि कौन ताला बोला? आपने बोला कि हमारे को तो नहीं ना, आपने मेरे सामने बोला और हम आपका साथ बोला। पर उसने कुछ बोला ना, वो फोन में था। पर आपने बोला कि Who is that? Who's that MD? This means chairman of this company. वो CMD उसका हाथ, वो तो दिया, उसका हाथ में। नहीं, नहीं, वो बीजू जी तो है ना। नहीं, नहीं, MD, CMD को बोलो, वो तो रहा है ना, CMD का है। CMD का है। बुला उसको, तब तक वो लोग नहीं आएगा तो हम आसानी से, ऐसे नहीं चलेगा। क्योंकि हम पर्सनल से नहीं, हम NGO का तरफ से आया है, JSU का है। फोन करो उसको, बोलो इधर आने के लिए। तुरंत उसको कर। Na liang yong i ki security mo ka man kra ini a jibli. Man sñiaw chem jingeh, man yong Assam dane ini wa ki lang wa nga da man kari. Man sñiaw chem jingeh, man le bnai yoh tulop di. Dane da man se de wan i ini, da ya ini JSU, jing spot yong ki da poi ini. Ambai klam da ki la mye la ini ma. Kuman, jing spot ki poi ka ini pun man, u klam man, u yoh no ka ini salary. Man, da order bun sin man, jing tambor ini kar ini mo dang di pan da i nga na ka sin wan ong bai. Wan ini ong, yu pan de nga de mem kwa u em spot itu por nga wan ong bai nga no. Terus nyau da wan ong semen nam tu ong yu eng dan tu sa man. Ong ki tem dap dap ni tæ bu bu sngi ki la wan kam step dap bu sngi ki yang tæ sa tæ ni ba jingyarap ni ki JSU. Ye la ni kam. Ye poi la chata. Ye poi la chata. Khublei JSU no. Khublei JSU. Ta, i ne na liang yong ka JSU da poi hadooh kini pod wa da poi cha basement. Wa da yoh jingtip i le na kini ki security guard yong ka Metro wa da kreh ini hapoh ha basement. Wa da em i chem jingeh yong ki, kiwa mem yoh tulop ki katu le le bnai, da em ki jan ñiaw phra ngut. Tæ da pan jingyarap kini i ka JSU wa toh da bun sin. Ju lai ki cha kini ki heh yong kini ka company u pan ki ya kitæ ki salary yong ki tangwa hadooh ni ka sngi ka company mem ap wei ki, mem sut ñiaw ko ye tæ i jingdawa yong ki, tæ i, tæ ki da u pan se ki, tæ poi ki ha, poi ki cha i ka JSU, da pan jingkyrpad ki na i, tæ i da iwa, da mesen iwa sñiaw rit, da yarap yong ki kat wa ye mye i, tæ da lai ha ni ha basement, da ya klam iwa kini ki HR, kini ki heh yong kini ki company, da ya pyrlu jingmut i le wa, kini ki security guard wa toh lada jia wa myoh ki ya ki tulop yong ki, tæ mut u emlang ba i chru ki. Tæ da poi le hadooh u put wa kini ki security guard da chem ki ya kitæ ki jingeh wa kim ban se de kiwa tang ka bai gari, tang ka bai bam ya kiwa ha yung ha sem yong ki myoh de ki. Tæ i na tæ daw i kam ka JSU da wan ba i ha spot ba u ya klam iwa kini ki dkhar se sisen. Toh nin da wan i sisen, da wan biang ini. Tæ kat tæ dang lai ka luti wa u tymbai u ki ha ka ye ka rukom u ye ki u solve ya kini ka problem. Tæ do itæ dang.